Ta shin er y çheu elley jeh'n silo ec yn traa shoh, yn toor, as ta red feer scanshoil by vie lhiam loayrt mychione, as ta shen ayns 1923 va baatey goll sheese ayns y Cheyllys, as v'eh enmyssit yn Clan MacMaster, as er y baatey shen, va ram greie whaaley ayn. Ram greie whaaley as stoo elley. Jeshaghtyn Rolls Royce as dy chooilley red myr shen. Ansherbee roish v'ad geddyn ooilley yn stoo veih'n baatey, roish v'eh goll sheese, va ram jeh ny sleih er y jiass geddyn greim jeh'n greie whaaley. Ta palçhey jeu er yn ellan, er jiass yn ellan, as va fer er y Colloo hene, agh va peeshyn jeh ayns shoh. As shen peesh jeh, kione jeh, ny lurgaghyn jeh yn greie whaaley. Cha dod eh ve jeant ec yn traa Carey, er y fa dy row shen bleeantyn ny s'anmey. Agh foddee dy row shen, yn peesh shoh, jeant ny s'anmey. As myr dooyrt mee ec y toshiaght, cha nel fys ain cuin va jeant as quoi va jannoo eh. Agh foddee dy row peeshyn jeh jeant un cheayrt as peeshyn elley keayrt elley.